Achto nehuatl noteixmachtis. Ne notuka José Ortiz, huan onitlakat ompa Tlacotenco. Nichpaktia inin tomasehualtlajtol, ompa tochan tokultzitsihuan kijtohua totlajtolnantzi. Inin totlajtolnantzi tehuan tikneki mamo polihui. Huan tlaon tikchiktoke axan ipan nin tonaltin? Miak tlaka titemachtia inin tomasehualtlajtol. Seke ompa hueyi kaltlamachtiltin, seke kanan ka tosekajkali, kanan altepeme tlin nan kate kiehualohua Milpa o Malakachtepek Momoxko. Tlan nikchihua nehuatl? Nehuatl nikinmititia nan kampa kan teposkali, nan metstikate huehueyetlaka tlin tlekana, tlin tlajtohua ipan tokuautla. Yehuan kiixutia nochi tokuautla tlin kipia. Kipia kuaktin, kipia yulkame, xuchime, huan okse xiktin tlin onka nan ipan tokuautla. Noyojki tikpia miltin. Tlaon tikpia ipan miltin? Tikpia nohpaletl, motuka nohpaletl, motuka okse kalihuasa, motuka, san tepitsin motuka elutl, yejun tikpia axan nan Milpa. Huan tikneki nochi tlaka tlin momati, tlin kimamati, maske san tepitsin tomasehualtlajtol, tikneki ma inin tlajtoli ma ayik polihui, ma nochipa ma mokahua nan ipan tlaltikpaktzintli. Tlika, tla polihues inin totlajtol, tonelhuayo polihues. Tehuan tikneki ma mokahua, ma nemi nochipa nan Malakachtepek Momoxko, huan ne nikijtohua huelis kuali nemes miak xiuitl nan Tlacotenco. Axan ye tikate, yupanok 500 xiuitl. Huan okok nan tikate, nan okok tinemi, nan okok yultok totlajtol, nan okok mokake. Miak tlaka kijtohua, kuache kuali ma tiksalukan ompa hueyi kaltlamachtiltin. Nehuatl nikijtohua, kema momati, kema itla tiksalohua ompon. Tla kuali tikneki tiktenehuaske inin tlajtoli, ne nikijtohua ma tikitakan, ma topachukan itlakutsinko tokultzitsihuan. Tlamo topachuske ka yehuantsitsin inin tlajtoli polihues. Nikijtohuaya ye ise, kaxtilankopa okse ka kitokayutia nochi tlin onka ipan tlaltikpaktzintli. Masehualkopa okse ka kinemilia, okse ka kitokayutia nochi tlin onka ipan tlaltikpaktzintli. Oksetik, huan inon kuache kipia hueyi tlamajtilistli. Okse ka kita nochi tlin onka nan. Nochi kipia kene motokayutis yulkame, xuchime, kuaktin, huan yenkuik tlajtoli kipia kene motokayutis. Yejun kipia tomasehualtlajtol. Miak tlaka kijtohua, inon tlajtoli san tepitsin, amo hueyi kipia, amo ipati, amo. Tehuan tikijtohua, inin tlajtoli hueyi kipixtok, hueyi tlamajtilistli kipixtok. Yejun tehuan tikneki ma mokaki totlajtol, ma momati kampa okok nemi, kampa okok mokaki, kampa okok yultok inin tlajtoli. Yejun nikijtohua axan, huan nitetlalhuia, tla onka kukone, telpokame, okse tlaka, huan moneki kisalos inin tlajtoli, ne nikijtohua, amo nochi ipan kaltlamachtili, amo nochi ompon mosalohua inin tlajtoli. Mosalohua kuali, tla tikneki kuali tononotsaske, kuali tiktenehuaske nin tlajtoli, ma tiksaluka itlakutsinko tosijtsitsihua, itlakutsinko tonantzitsihuan, itlakutsinko totajtzitsihuan, huan itlakutsinko tokultsitzihuan, ompun kema momate, ma tikneltililikan huehueyetlaka, yehuantsitsi hueyi kimate inin tlajtule. Huan seke tlaka kijtohua, tlin yumomachtijke, tlaun kijtohua? Kijtohua ke inin tlajtule tlin momate ompa, aki nan altepeme nan Malakachtepek Momoxko, mijtohua, ompun amo momate. Amo, ne nikijtohua, tla aka melahuak kineke kisalos inin tlajtule, ma tipehuakan nan itlautzinko tosijtsitzihuan. Yejun nikijtohua nehuatl axan ipan in tonale, huan niktlasojkamati nochi tlakatl tlin nichitztoke, nehuatl ametla nikpayutijtok, nehuatl tlin oniksalo, tlin axan nan niktenektok, yejun okok mokake ompa Tlacotenco, nehuatl inin tlajtule onikmokakiti notajtzitzihua. Tus, ametla nan nikpayutijtok, amo, noyojke miak tlaka huelis kijtoske ne nosisinia, nehuatl nikmati, huan san ne, amo, amo, ne nikmati noijke okse tlamantin momate inin tlajtule. Ye nitlamis ka inin tlajtule. Kuali ximokakitikan kene nehuatl niktenehua. Amo, kijtohua ompa Tlacotenco, kusa tinenpote, tla amo kuali tiktenkixtia, mijtohua ompa tichkamaistlakohua, tehuatl tinenpote, amo hueli titlajtohua. Nehuatl nikijtohua, okok nichpolihui, okok polihui, okok niksalohtok inin tlajtule, huan kemanian kuali sentenke kisas notlajtol, huan ijkion huelis kemani hueyi pakilistli nikpias, kuak sentenke notlajtol kisas. Axan san yejun nikijtohua ipan inin tonali.